Njuah-njuah mo banta karina, bapa inang sinikekelengen nami marang i dike pe merbekkas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Menandai Berarti Taat. Sibage nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i bas 1 Johanes bindu 2 ayat 1 soh ayat 6. Janah nat sibage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat peteluhken si mendok: "En mo tandana, mula siuei Debata, si enggo menandai Debata ngo kita." Bapa inang dekket kita karinana, lot sada sukuten. Sada kalak raja naing memilih dua prajurit si taat lako ibakin pelayanna. Raja kiperintahken kalak i mengisi ember dekket lae i bas sumur si njolmit dekket menjanjiken kalak i membereken upahna dos. Itikki piga kali kiisi ember, si sada en mendokken, "Kade mo untungna mengkerejoken kerejo si oda merlapaten? Ember en telpus. Isi kita isi laena keluar, janah menghabisken lae sini ember." Tapi si sada en mengaloi, "Kita kan menjalo upah. Olo kegunaanna i, i urusen raja, oda urusenta." Tapi si sada en tong laus. Denganna en tong kerejo sampe sumur i kosong, janah menengen sada cincin berlian i bages sumur i. "Bagendari, enggo ngo kubettoh gunana mengisi lae mi bages ember en," ia mersurak. "Perkerejonku en oda ngo sia-sia." Bapa inang dekket kita karinana, surat Johanes kipesenget jemaat kumerna molo enggo kita menandai Tuhan Jahoba, ketaaten imo si jema. Menandai Tuhan Jahoba dekket taat bana imo dua bagian si oda boi ipisahken. Penandaan mendahi Tuhan Jahoba oda boi ipisahken karap ketaaten nai. En mo artina, kita mengulaken karina perintah Tuhan Jahoba si teridah merkiteken pengelakonta sehari-hari. I bas ketaaten i, kita percaya kumerna Tuhan Jahoba memettoh kade si mende mendahi kita. I bagasen ketaaten i, nggeut ngo kita merasa karina i sia-sia. Itikki memereken dirinta i bas ketaaten mendahi Tuhan Jahoba merkiteken Kristus, nggeluh ngo kita i bagasen terang. Janah terus ngo kita nggeluh i bagasen persekutuun si nggeluh dekket Ia. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana: taat mendahi Tuhan Jahoba imo tanda situhunna kita menandai Tuhan Jahoba i. Bagi mo renungenta sidari en. Ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken be akka dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, kita karina enggo mo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa i mo simasu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA, ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.